大家平安。Bulabulai mun a mapuljat. Masalu ta iljivak nua tja Cemas. Imazaan a pasemalaw ta u inisansinzian a sangasangasan a patje tucu a cavilj, tu namakuda u pinaazuanan a u pinacalivat ta u inisansinzian. Ta aicu a tja kinaizuanan a kiukai tu ipasainu a sangasangasan sa tja samazanga i qinaljan. Aicu a tiaken tjuruvuruvan i na qumaqanan a na inamarekaka. Maljalu amen a marekaka sa a tiaken sisamusalj a aljak. Napenaulay namen aravac, neka nu nia sizuazuanan tua nia sikan, tua nia sikuda ayatua nu giwau a maljimaljing. Sa tiamen a marekaka tjuruvu amen aravac. Neka nu nia kanen, neka nu nia qarengan, neka nu nia tapaw. Napenaulay namen aravac. Marivurivu amen sa mayan nu ita qadaw izua pudrusa puita amen a keman ta ina penaulay namen. Ayatua tjuruvu amen, vaivaik a karakuda nia a maljimaljing. Marivurivu amen sa a mayan a ljemita ta qadaw, neka nu nia pinganan nia varung. Ljawa, inian a makinemnem, ljemengljengan taza Amerika vaivaik a semamaza i qinaljan a dindu imaza i qinaljan. Sa a tazua zidai, ziu yungsay anan tazua kemuda 14歲 an tazua. Ljemengljengan taza Amerika a qeminaljanaljan, tjara kemeljang kin tazua zidai tu tjuruvu aza Amerika, mankin tjara sema qinaljan a penangapangal ta udungku, maka itung, maka tja kakanen a tazua. Lja tazua, ljemengljengan taza Amerika semenasenai tiamadju, izua za patingatingating niamadju, raising Yesu, raising Yesu aya tiamadju a semenasenai a patingatingating a vaivaik a sema qinaljan. Manu ljengljengan tiamadju i tjavililjan sa u vaik a pacun, samaljan haucian uta tu kemuda uta tiamadju a i tjavililjan a qeminaljanaljan. Manu padjadjasenan taza kadupu a kaci sa pakavician, liaw za kapin, ita a dja maktibaljibalja sentang lau kongkong, maka kasiw, maka anma, padjekedjekecan imaza ta qeluzenay, tja rangkan, maka paljing na tapaw, sa kemeljang tiamadju tu izua a dindun tu ta kai na Cemas, ayanan aza Amerika izua za saigu a cimukukuan a kacukacin, sa remadengan taza niamadju a kai. Patje tjanan aza sampadjekec, manu ljengljengan aza sinipadjekec niamadju kai sangas a ita rangkan a raising Yesu, raising Yesu aya. Tjaqati nitja tazua, tja kaljemengljengljeng kin ta kadupu uta sinipadjekedjekec ta 牆壁 tu raising Yesu, raising Yesu aya. Masizua isan i tjavililjananga tiamadju, mankin kezanga tia 黃長老, tia Rosingay, tia Sisinfa tazua, manu mankin kezanga tiamadju, masa ljemengljeng ta tjanan kemuda tu caciuciuran taza Amerika. Karimanga tiamadju ta kaizuanan a kiukai, sa a tazua izua ti Kulisimanga tazua wi, vaik ti Kulisimanga a i Sigalu ta tiamadju aza tia Huanpise 長老. Patje vaikanga tiamadju, maljavaljavar tiamadju makeljang. Karimanga ta kadjunangan, manu djumumak ta kadjunangan izua i 牡丹國中 a sangasangasan. Sa tiaken tazua maciziljanan anu namasalu ta Cemas tazua. Ayatua a u a maljimaljing makiljara vaca pasa kiukai ta tjanan a paicasa ta tjanan. Ayatua nu vaikanga na sema kiukai sa nu lihayangan. Nekanga nu saladj na u a maljimaljing a karakuda. Su na hantai aravac a u a maljimaljing ta tjanan a isan sinzian. Lja tjakudain, aicu a tiamen a marekaka, neka nu pinganan a varung avan si vaikan a isan sinzia sa makatjian a kemacu ta maka u kaka, Mapuljat a naya za varung, so vaik anan sa ciuran ta tia Huampis a vaik a lihai. Sa manu vaik amen a lihai imazua i 牡丹國中 a djumumak anga ta za kadjunangan. 好像 niamen anga uta kadjunangan a djinadjas a za kadjunangan. Izua sinisalu ta sinzia anga uta Huampis a pakaizua tu kedrikedri. Sana santapavi, na sivaik a i kasi sana santapavi tu kedrikedri. Masa aya tjen ta sinzia anga tia 黃長老 i Kasuga, matjatjumatjumal tiamadju tu neka nu nazemang ta tjanamen imaza, masa paya si casaw ta ti 陳武山傳道人 anan tazua kemuda. Sa mangetjez anga ti 陳武山牧師 a sangasangasan a semamaza ta kemati ta kiukai imaza i 牡丹國中. Makatjanga 牡丹國中 izua, maljavaljavar anga tia 黃長老 tu neka makatita, neka sematita kasiw, neka sipucungu, neka sikudan, aya tiamadju. Manu vaik anan sematita kasiw a kadjamadjaman na i qeljev. Maan ka caucau, utaurana za u kasiw a i tagidi na za tapusa. Tu izua za kalungkungkung i qumaqan, u paljiljan pa ta qezung, ljemengeljeng ti 陳武山 ta tjanan. Kemudakuda sun, aya semuqeljev timadju ta za qezung sa paljiljan pa i casaw. Kemudakuda sun? Na sematita ta kasiw sisipucungu. U pacunan timadju, cemalacala ta za u dungkuan neka pinu sera simian, neka kinuda za a namuta ta za u dungkuan kisakan ta ina punaulay ta za na kenintai. Punaulay na kaca sa sekalian na cemas, makeljang anan a sinzia ta za tia na imaza i 石門, a sangasangasan a 一直 ta tia 黃長老 a 移民到石門。 So, maciziljan, so a semamaza anga i qinaljan, karim anga amen uta ta kadjunangan tu inuan a maqati a kaizuanan ta sankiukaian tu na pasi kedrikedri a na imaza i qinaljan, madjulu a mangetjez a lihai a caucau, naya za tia 黃長老 i, karim anga ta kadjunangan imaza. Avan tja sangasangasan a nia djinumak a kiukai imaza. A imaza kadjunangan, pusaizaluan, tinaleman ta valiw aya, maka 蓮霧 aya, ngacukay a imaza. Sinu lemangdangda mun ta ica ukai kemeljang mun ta ita taqinaljan imaza tu pusaizaluan tu liaw aravac a sinan vaverican a caucau i buraku imaza kadjunangan tazua, a tja paramasudjen. So, neka nu tumuru a semamaza a cama a paringulja kakakudakuda ta tjantjen. Neka tumuru a tungtung ta tjantjen, a za tapaw niamadju, pinadjekedjekecan anga ta za djaraljap ta za wi, a za ta campu sa pakelay ni ta paljing niamadju, a za marekutj ta tjantjen a 教會 tu tumuru tjen a mangetjez a paramasudj imaza. Sa sangasangasan izua za 廁所 na 鄉公所 a 公共廁所 ta za imaza ta gidi wi, a 六個, mata enem a qeljevan ta za tangkui na tjai qacawi. Nu tja paramasudjen irivuan tjen a i mamadi i pulu. Apa nu vaik tjen a paramasudj, gemaralj aravac izua, nu ivalit tjen, kemuda tjen, mingkuta lima, djemeli kemuda ayain tjen a kutjin tjen a pulu tjen. Lawati mi tja siniljawi, neka tja sinisanma za kai niamadju. Anmanana na kuyakuya ta kadjunangan, aicu a kadjunangan siniljawi na Cemas tu kanci na tja kadjunangan, neka nu sekulukulung. Aya za maru tu kemacukacu a temulutulu ta tjanamen. Ka mancil anga sinzia ta za, mucuquvu anga sinzia izua anga, mapida anga sinzia imaza. Tjara naseljavak anga tjen a mapuljat ta imaza. Kati a sangasangasan semamaza tjen, tja sapain tazua za pusaizaluan imaza, tja sapain neka nu 怪手, neka nu tja aya tja satitatitavan, tja drukudrukungen sa tja titavi aza saizalu mena kakudralan a kapulu, tja titavan a mapuljat, mavekelj anan a tjen tazua inianan tjen a mapida. So namaitazua za tja kulusian imaza semankiukai tjen. Sa semankiukai tjen ta sangasangasan imaza, ravucanan tazua tja tapaw imaza. Kati a semamaza anga tjen, mantapaw tjen aza ti Litong, aza 宣教士 ta ti Litong i, ata ti, izuanan aza maciziu uta, tjemuzutjuzuq aza tja siksia imaza. Tjemuzuq nu qemudjalj, patarau tjen ta bintang, maka tangkia sa tja pataravan aza tjuzuq. Aza taktak bi inaya ta puqpuq, qawat tja binaqbaq taza pati. Maitazua ui, acuay anga metjuruvu, metjuruvu anga a sinzia tazua. Tja ljelain anga ta qaliw sa tja siiyayanga ta qau, maka ravut sa tja santapavi anga, patjaljelai anga. Manu pasemalaw anga ti Huanpisi 長老 ta tjanitjen tu izua za u susu a u kinacu a si kasuga, nekan matana, neka nu ilaing ta timadju, matu aya sa sitjavacavang ni Huanpisi 長老, sa maya ina liaw anak nimadju, sa maya nanti a susu nimadju a ilaing, na saqetju tazua. Aza saqetju nimadju neka nu temuru a ilaing, neka nu temuru a idjadjas, neka nu temuru a vaik a kemudang. Maljavaljavar anga tjen imaza i kiukai tu papenaula tjen ta ti Huanpisi 長老. Tja, 我們就用輪流的方式，一個禮拜，mahu ici kumi 一個禮拜 a ilaing, a ni kumi 一個禮拜, matazua tjen a ilaing, neka nu tja 怨言 ho, neka marivurivu tjen, neka masasupusupu tjen, neka mariqataqata tjen ho. 可是，因為 ka ti Qipuang 她是一個禱告的 caucau timadju ho. Nu si inuri tjen nimadju menanguaq itjen. Tima anga na painuri ta timadju. 每一個人那個年代 ui, malja imaza i 部落 ui. Nu si inuri nimadju menanguaq uta imaza i 部落. Kemljang tjen ui, tima anga na painuri, tja na painuri angata ta timadju. Tua ta ina izua a sinpavai na cemas a timadju tu saigu a inuri, izua qemiljeng ta timadju. Masa namaitazua na cemas ta ti Qipuanga. 所以 mace ti vekin ai aza lima ni Qipuanga tazua, malja mavuvu tazua. Malja izua ti kaya tjen tazua. Neka nu temuru ingun nasi 麻瘋病, neka nu temuru maspukin aya tjen tazua. Ljaw atin tja sinzia neka, tja 每天早上晚上中午 tja kilalikuma, tja pakakanan mata tja sinitjavang imaza i 教會. A mayan a penaulaing tjen, mayan kan tja sikudakuda ui. Aza tja ilivak ta ti Qipuanga ui, mapacun anga imaza i qinaljan tazua. Pusingku aravac, 很有愛心 a sinzia, ilaing ta 人家不要去做的 maqati a sinzia a ilaing ta namaitazua, ayaya taza senging na i 部落 ui, masi mazaza, maru pacunan a 外面 ta tja rasudjan a maqati tjen a ilaing ta 不是自己的家人 ho. Sa ini a bulabula sa kian uta nimadju. Ya, napata cemas a tja varung, napata tja ilivak, tja penaula ta tja vancang lawi a tjuruva, ya, tja ala penau sa tja pasasumusumu si anga a ilaing. A macai timadju tazua ui, timitja na sinzia tana ilaing. Ka tja tjanu, aza hutung aya, aza maka cauvan aya, maka anemanema nimadju, u sinveka vunreci mazau a leta ta ti paling ta tazua ta nakuyakuya ui, tja nata timanga aza u saladj ta tja mena na cemavulid taza aya, a hutung a cemili aya, mazuma vekang a cemvuli tazua. Ka namaitazua tja ilivak ta napenaulaulaing tazua a inaqumaqanan. Sa a maitazua anga, metjuruvu anga tjen, tjuruvu anga a caucau, kedri a tja kiukai, ini anga a qacuvung anga tja kiukai tja saqumaqanan. Mantapau anga tjen. Mantapau tjen tazua imaza ti Linganan, ti Linganan anga tazua ya sensiaw se timadju. Tima, djua ata ti kakama ni Ipi, ho. Aza ti kama ni Ipi a marevaljaw, ti Ipi kakedrikedrianan a tiamadju imaza. Avan anga aza tja salasaladj a kakakuda, lemelay angata tja kiukai, a tja kiukai sangasangasan imaza tutang tazua, izua a paling a napasakacedas a tja paling na kiukai, kedrikedri tazua. 所以 tazua, mapakamasudj anga men a palingulj, lemengleng anga men a pulu a caucau ta tja rasudjan i kiukai, a tja ina ilivaliva itjen. Mutjuruvu anga caucau tazua, mangtjez anga a caucau Samalitan ni tja iljivak ho ta masi maza i Qipung. 所以 mai tazua i mutjuruvu anga sinzia, mangtjez anga ti 沈建立牧師 tazua. 沈建立牧師 tjalja kulusiyan timadju ta sinamazan i 石門教會. 因為 timadju a na temagilj a kakakuda a lemelay tuca kiukai, aca kiukai namun tuca tja kinaizanan aca 構造 ni 沈建立的一個影子. Ho, neka nu kinaulan ni 沈建立牧師 ta ica 構造 na ica tja kinaizanan a kiukai. Makacuvung a ica kiukai, aca tja 精神 tazua i, neka anan a makung tazua yo. Tja kungkuinan imaza i 後面, sa tja atucu aya masa sumusumu sa venilivili i vavaw kemedukeduda imaza i teku. Tja ina makasudikin tazua, ina pata cemas aravac a tja iljivak ta tja ina tevetevelan. Neka nu garugu, neka nu garugu. Namapida tjen a vavayavayan a uqaljaqaljay. Mamamaw tjen aya. 尤其是 ti 沈牧師, tiamadju a marevaljaw. Aza niamadju a sikakan aya, sikudakuda niamadju. Tiamadju a isumadjumadju. 連插花 a venat qaya, a kemesa i keman a tiamadju tazua ho. Kemeljang tjen ta aicu. Ta ina penaulen uta ti 沈建立牧師 sa na penaulen kina sinzia uta tazua. 所以 aza mai tazua makacuvung anga ica kiukai, bulay anga, mabulay anga ui, neka nu tja ina varung, tja ina cuvung anga. Mangtjez anga ti 董思牧師 tazua. Mangtjez anga ti 董思牧師 ui, 後來 izua aza ni 董思牧師的看法 ta tja ina kiukai ni, mutjuruvu anga tjen, mapiluq anga tjen ma taza. Manu izua aza i ayat i 後面 izua a seqaivan taza, aza duka qinceng sa izua anan a 後面. Tja aya anga taza tja cunuqen, aza ti cunuqaen aya taza timadju, qupuin tjen nimadju sa aza ti 董思牧師 ta, cuga aravac uta timadju tu, puvarung aravac uta timadju tu, saigu a kemacu aravac ta tjanuitjen, timadju i tjaisangasangas taza cemperak taza seqeljevan, i pasalikud, papeqaca sa nu tjuruvu tjen, timadju na tjen i putung, ai taza ti 牧師 sa za semualalap aza tja 吳清蓮, aza tja 一江, aza tja sikun sa maljat, mayayat, penangupangut taza campi i 後面, semualap sam tja lekacan. 所以 situ kulusiyan 那個時候 a temagitagilj ta ica kiukai, kematiqati ta ica kiukai, dindun tu ta caucau pasamadi qumaqan. Nuan sang kai kamena tjaqapaljipaljinga a inuli ta sinzia kai kamena semazua. Hanu katiatiaunga mangtjez anga men uta semamaza a ireng ta aica kiukai. Sa namaitucu ca maru kinizuanan ta aica kinatian aica kiukai. Patje tucu i a caucau anga, ni kenekenec anga ta tja kinaizanan a kiukai ho. 是一個黃金地段 anga imaza tja kiukai. Ina kutjan, ina sengacan na caucau ljawa, namasan pazangal anga, namasan isenay anga nua cemas aica tja kinaizanan a kiukai. 所以 aica kadjunangan a tja kinaizanan a caucau, maya marekutj. Nu rekurekutj tjen a caucau, nakuya vaik a mazua, nakuya vaik a mazua, makuya itjen, saqetju tjen, macay tjen, nu ayaya a caucau tucu, nakuya marekutj itjen. Aya ta izua anga cemas, a tja ini paparangezan, a tja ini tjumaljan ta tja varung, cemas anga vaik a isenay a ilaing ta namaitazua, 所以 maya marekutj ta namaitucu, zangali sa maya na patjara cemas, nakuya remljak itjen, nakuya sasadja itjen, ayatua aicu a tja inikacauanan, ka tja keljang tu, tja linulinu a pinitjan na cemas ta tja inikacauanan, 所以 a timitja mapuljat a kakedrian a ramaljemaljeng, nu naselangeda tjen ta aicu a kai nua cemas, avan a maljaljevaljeva tjen a vaik a dindu, a ilaing tua saluan na tja salasaladj, sa inia seremljakan itjen, ulja tjen a na makamayamaya na tja varung a zemangal, aya na pimaza zemikitj ta u varung, masalu.